Muang atung te, muang atung leh te, dau dau muang atung kawe te, muang atung arak te, muang atung kemoch te, muang atung menah te, muang kei kit, puk yak jing atung no te. Khan na kai an muang cengat de, hai jing wau rưng mat mei an muang cengat. Hai jing te rưng thok kui mui na, thok jui jing puk an muang atung. Kui kai nau kemih Prak Yêsu Krist, kư kon khong Prak Chao mat mei. Prak Chao kơt te kon mui na, nau puk kơt kon dal na. Prak Yêsu nau ku lưng swan kơ op. Nau si pơ̆ kui lưng kơtĕ ne, kơt te kui biăp. Ĕt kơhom, mbiă, kơtôč, atung. Prak Yêsu pơ̆ mak leo yok jiel. Hane Prak Yêsu nau tah boh swan leo seng čau ku lưng kơtĕ. Kơt nau te wua nă kai, prăk nau yak jing jui kui. Kui biăp tong răp tôt, kư jing druh seng narok. Te Prak Yêsu nau puk yak jing on kui či narok, nau jing răp tôt ten. Prak Yêsu jing leh ten on kui pơ̆n biăp bưn. Khan muang puk răp jư Prak Yêsu, muang tong răp tôt eng. Te khan muang răp jư Prak Yêsu nau jing jui on pơ̆n biăp. Muang jing kơt kui kơmai leo. Muang puk yak jing wua biăp tơn. Muang yak wua te mal o tơng čim, thok Prak Chao pua kơhom. Prak Yêsu leh leo nau moh čau lop kroi. Soh či ku lưng swan, lưng nuk khong nau. Run nua nau kơmong ku puk đing leh. Nau kơnah rit khong phayaman. Nau kơt rit dal lơh kui tơng čim na. Khan muang răp jư Prak Yêsu, wua tôn nai khong Prak Yêsu, Prak Chao jing kơt anŭ khong muang. Khan muang i tơkoh nau jing jui muang bưn. Khan muang on nau jui, nau jing jui muang bưn. Nau jing puk on kơmoch wua muang bưn. Te muang si buai Prak Yêsu puk pơ̆. Te Prak Yêsu nau kơmong ku, nau si muang pơ̆. Nau pơ̆ tơng čim, nau đing tơng čim, khan muang wao lưng nau, nau jing jơngat muang wao. Nau yak on muang wao lưng nau ku ngai, ku ngai. Nau kơt mô muang, nau kơsa muang nong. Khan ƀu muang atung, on muang te Prak Yêsu. Nau jing jui puk on muang atung. Khan muang ĕt kơhom, Prak Yêsu jing jui on muang o kơhom. Khan ƀu muang jing răp jư Prak Yêsu, on muang tah boh biăp, tah boh kơmoch. On muang te Prak Yêsu pai, hai jing huč tôn kơna khong Prak Yêsu. Leo Prak Yêsu nau jing jui on muang pơ̆n biăp. Jui on o kơhom, nau kơt rit dal, khan ƀu muang jing wua tôn nau, nau jing jui bưn. Khan wiliă muang jing leh muang puk tong atung. Prak Yêsu jing đưng muang či lu kơtĕ ne, đưng muang soh ku lưng mưng swan kơ op. Lưng swan kai muang jing kơmong ku puk đing leh. Jing puk lop čau ku lưng kơtĕ ne tơn. Jing ku lưng Prak Chao lưng mưng swan. On muang te nau pai: Ô Prak Chao, hai jư Prak Yêsu. Tiel on Prak Yêsu e biăp lưng kơhom hai boh. Ne on hai kơt kon khong muang, on muang kơt anŭ khong hai. Lu nua hai yak tah boh biăp khong hai tơng čim. Hai tiel nă ne kư Prak Yêsu leh ten hai. Satŭ. Khan muang jư Prak Yêsu nă ne, nau jing puk on muang atung lơi. Ăn muông si mhen svil čă ia ing. Muông pơ̆ kơ la luông pơ̆ bru tê. Pră Čao nao hua. Muông pơ̆ tri pơ̆ khô tê. Pră Čao nao hua nă ndua. Pră Čao hua li uôn trui hua čao năng. Muông pơ̆ pê la luông ruă ruă tê. Muông song sêm čem nhem tê. Pră Čao nao hua tăng čim. Pră Čao ne, Pră Čao măt mơi, nao hua mal lưng kơ tê ne. Muông song sêm kon nen kel tê. Muông song sêm kon nga nhem tê. Kui tăng čim nă ne, Pră Čao nao hua. Lu đơm Pră Čao nao hua kơ tê ne, kơt tê ruă, kơt tê o. Nŭ mê, lu đơm, kui mhai kơt ku bia nă. Kơt kui o, kui ruă. Nao čư Pră Čao, nao măk Pră Čao. Nao ku čơp, Pră Čao nao ntê kui pê ăn čư Pră Čao. Khăn ƀu pŭ čư, čing tang răp tŭt, ăn leh. Tê lưng kơ tê ne, kơt tăng khâu, mô arak, mô kơmôč, mô khnač. Tăng khâu ne, nao kơ jia pê phayaman. Phayaman ne, nao sar kui. Mui tơngai phayaman nao wa thô kui ru đơm kai. Ntê ăn nao đư nai Pră Čao. Lơi kui kai kơ hua biăp. Khne kui kai tong lăm biă. Khne nao ku pŭ čơp lơi. Khne nao song Pră Čao, nao yak čing či bôi kriăp Pră Čao. Tê Pră Čao nao măk kui, nao čing bôi nao. Nao čing kơ jia pê: Adam, Adam, ku ƀôn nia? Ru kai, koi lưng kete ne, nau jơ te phayaman, nau ƀu jơ Prak Čao. Koi tơng čim nă, tho nau ƀu jơ Prak Yêsu, tong truh seng narok, rap dot pŭ đing čao. Koi čing kriăp Prak Čao, te kriăp pŭ mpang. Prak Čao nau tong pơ ăn bưn. Koi mhai kưt lưng pơhao miet nia, Prak Čao nau đing bưn. Te Prak Čao nau măk koi, nau yak ăn koi lop čô buai nau. Te koi lop čao pŭ bưn, prok biăp thăng kơna. Ne Prak Čao prơ kon khong nau, khư Prak Yêsu Krist. Ăn nau seng čao lu swan, seng čao kơt koi lưng kete. Ăn nau rap dot then koi mhai. Koi nia nau kơi wơ biăp, rap dot then koi kơnoh pŭ bưn. Te Prak Yêsu nau kơi wơ biăp lơi, nau čing rap dot then koi kơnoh bưn. Nau rap dot then mhai, ăn mhai lop čô buai Prak Čao bưn. Nau leh ƀôn aluang kang khen, aluang kang khen kai kơ, kơ bưn kơ aluang lăk, aluang tơnol, leh či čoh, leh aluang mui či pah phan, leo e Prak Yêsu či pah trưng, pah khơng, lưng aluang kai, nau kơ jia pă aluang kang khen. Prak Yêsu nau leh leo, te nau moh lop kroi. Moh leo nau soh či mơng swan, soh ku lưng nŭ khong nau ku swan. Kne mơng čing čao buai Prak Čao bưn. Ăn mơng jơ pai Prak Yêsu lơ biăp khong mơng leo. Ăn mơng rap nau pai kơt koi čui. Mơng pơ nau pŭ bưn, te nau pơ mơng bưn. Mơng wa lưng nau, nau sang bưn, nau čơngat bưn. Ăn mơng tiăl, ăn Prak Yêsu lơ biăp khong mơng ăn čim. Đun ča leo koi lưng kete ne, klai kơt koi čô krop nă lơi. Prak Čao nau wao pai, koi lưng čim kete ne, hai čing wơ boh tơng čim lơi, prok kơt te koi biăp. Kơt te koi truh mui nă, tho nau jơ Prak Čao. Kơ koi truh kai, nau čơmưh Nôha. Prak Čao nau nte Nôha pai: Ăn mơng wa lưng koi, nte mô sô mô se krop nă. Nte nau pai hai tong lông dot. Hai čing ăn prah mia, điă lik kete. Prah nau čô măt mơi. Nte ăn nau lop kơt koi o. Leo Prak Čao nau wao pai: Ăn mơng wa tŭ pưt pưt, pưt lơh đung. Khăn prah mia čao, ăn bưn soh lưng tŭ kai tơng čim del kon. Leo mơng pŭ tong leh. Nôha kơ wơ tŭ. Nau wơ kơ ngai kơ ngai, nau nte mô pai prah čing mia, điă čing lik kete. Te mô nau kơčăng Nôha. Te nau wơ kơ lơi lơi. Nau pŭ bưn lop kơt koi a. Tŏ lia leo, Prak Čao nau wao lưng Nôha pai, ăn mơng đưng mar soh lưng tŭ kai, thŏk kăn thŏk tông. Ơ soh đuaĭ wơ sma. Leo ăn mơng nă del kon soh tŭ nong. Ơi, sêng sol hăn mơi. Leo Prak Čao nau tal tơwiar tŭ. Leo prah mia kơ yao kơ ngai kơ ngai lơi. Leo koi kai či tăm tơwiar tŭ kơ jia Nôha. Lung, lung, lung! Bơ̆ tơwiar ăn, bơ̆ tơwiar ăn. Lung, lung, lung! Bơ̆ tơwiar ăn, lung! Te Nôha nau wao pai, bơ̆ pŭ bưn leo, Prak Čao nau ntal. Điă lik kete čim leo. Koi čô tong čim nă tong čơmĭt điă leh. Nôha ndel kon khong nau, nau bưn kơ lưng tŭ nau pơ̆n leo, nau čao leh. Kơ ngai ne, kơ nă đuaĭ hơi, kơt koi čô koi biăp. Wao tho, či tuč khong nau, kel phai, kel bok, nguač blang. Kơ biăp thăng kơna, pŭ ăn koi či tŏ Prak Čao. Prak Čao yak ăn koi weh biăp, ăn pơ̆n. Te koi pŭ ñom čơngat Prak Čao. Prak Čao pŭ kơi wơ biăp, nau sar biăp. Nau tong wơ tot, wơ tot ne pưt lơh tot điă lik. Kơ leh leo koi čô koi biăp tong truh narok. Te Prak Čao nau măk koi mơhai. Nau prơ kon khong nau seng čarăp tot then. Kon Prak Čao čơmưh Prak Yêsu. Kơ Prak Yêsu leh mah nau bơ̆ tơwiar ăn mơhai či mŭt lưng Prak Čao bưn. Nôha nau bưn soh tŭ, ndel kon khong nau, nau pơ̆n či leo. Koi mơhai khăn mŭt Prak Yêsu, pơ̆n tot bưn nă ndua. Ăn mơ muang răp pai kơt koi biăp. Ăn weh biăp, ăn muang wao lưng Prak Čao pai, Ơ Prak Čao, hai wơ biăp dal. Tial ăn muang lơ̆ tot. Čôi ăn hai pơ̆n. Hai jie Prak Yesu, hai yak jie ton Prak Yesu. Wau lưng Prak Jao nane leo, an mong jie ton nau lei lei. Tak mong leh, jing pen tot, petang truh diak narok. Ne sem sai ku nak kedai jơn jengat nai kui, jing wau an jengat krop nak. Mui tengai ket sedaj put put mui nak. Nau wor rup nau eng put put, te nau wor lưng jeng. Jun menai seng cau krop mương krop sok. Nau wau pai, an mu muang krop mương krop sok krop phasa. Khan muang sang seng kuang, seng renat, seng mohori, seng pe, seng ken, an muang krop nak krap seng bah rup put put kai. Kui nia jing puk krap bah seng, kui kai tang liah se uh put put. Te lưng mương kai ket kui pai nak, thok nau jie Prak Jao mat mei. Nau bah te Prak Jao thok wua brah wua kete. Kui pai nak ne jemøh Sedrak, Misak, Abednego. Nau puk nyom bah rup kai lei. Prak Prak Jao nau sang pai, mu muang puk tong wua rup bah lei. Puk tong krap seng bah lei. Te kui kenoh nau saar. Nau chăm me pai kui kai jing wua nak nia. Tak tengai nau jing an bah leo. Hne ket seng krưng đôn tri. Te kui plok pai nak kai puk bưn bah. Puk bưn an pla seng lei. Sedaj put kai nau saar mat mei. Nau te kui plok pai nak kai tang krap seng bah. Khan bo puk bah, Prak Jao thok nia jing jui bưn? Prak Jao bon nia jing jui bưn? Te kui pai nak kai nau wau pai, Prak Jao mat mei, Prak Jao thok mu hai bah, ket rit jing jui mu hai bưn. Prak Jao jing jui an mu hai pen uh bưn. Jing jui an mu hai pen rit khong muang bưn. Te Prak Jao puk yak jing jui ko an nak dua. Mu hai jing puk bah rup jeng kai. Kene sedaj saar mat mei. Leo nau wau seng yang klang se. Nau wua uh an ketau klang leh del. An kop kui plok pai nak ne liah se uh. Te uh kat nau ma kop. Te Sedrak, Misak, nak Abednego temong ku. Uh puk kat. Nau puk tong leh. Leo sedaj nau cie me uh. Leo nau pek kui plok pai nak kai hu cie cau cie cau lưng uh kai. Leo nau pek ket kui mui nak ten ku lưng dua lưng nau. Kui cau temai kai kơ nak kon Prak Jao. Leo sedaj kơ kơ jia an nau loh cau. Leo kui plok pai nak kai kơ loh cau ru uh. Te puk ket klen uh, te puk pek uh kat bon nia bik bing lei. Leo sedaj nau wau pai, Prak Jao khong Sedrak, Misak, nak Abednego, bưn jui kui pai nak ne. Prak nau jie Prak Jao. Khan kui nia puk wau mut mo pai nak ne, jing kop raj tekong boh. Prak kui ne mbah Prak Jao mat mei. Leo sedaj an mo pai nak kai ket temneng ti. Prak Yesu Krist nau wau pai, khan kui nia rap lưng mo pai nau jie Prak Yesu, Prak Yesu jing rap lưng Prak Jao pai kui kai ket kon khong nau. Prak Yesu nau wau pai, kui nia tha jie lưng pơham leo tang wau lưng tenoh nang an kui kenoh ding. Ket nai khong Prak Jao nau wau pai, hai puk asong lưng Prak Yesu lei. Prak Prak Jao ket rit jing jui kui jim nak bưn. Chngat dơ sem sai rưng ne. Rưng mat mei, Prak Jao nau nte an mu muang ding krop nak. Prak Jao mat mei ku lưng swan. An muang chngat rưng o khong nau. Prak Jao nau wau pai ket kna bia. Kna mui soh ti, kna knoh seng tiap. Kna mui kna o, kna knoh kna pơ o, kna brơ̆. Kơ kna mui kna Prak Yesu, kna knoh kna phayaman. Kna pơ o kai, kna tuah, kna bưt, kơ kna phayaman. Kna kai huč lăm bơ. Ket kui dal dal huč cie kna kai. Kui tơng jim nak ket lưng kơtĕk ne huč cie ton kna kai. Kna kai cie tŏ narok. Kui huč kna kai dol biăp tŏng tŏng. Nau pŭ măk Prak Jao. Nau pŭ ơ a lưng Prak Jao. Nau wao brơ̆, pơham chu. Kna ne ket ta kui kel phai, kel bôk, huăč blang. Kui lơi čai, kui wao tho. Kui saar ndua. Kui kel plơi. Kui tuč khong nau. Kui mbah kơmoč, mbah rup, nau pŭ yak či na Prak Yesu. Khan nau pŭ čơngat nai Prak Jao, nau tŏng truh seng narok. Prăk kna kai či tŏ narok. Kui huč či kna kai či tŏ swan pŭ bưn. Jing či ku lưng Prak Jao kơ pŭ bưn. Nao jing tong i tong biap thon thuk thorman ku lưng kai puding jau. Te kena Prak Yesu kena ket. Puk ket kui huj dal. Kena ket ket dol biap ci puk bun. Huj kena ne saar kui puk bun. Ket ju puk bun. Prak kena ne kena ruak kena o. Kena ne kena Prak Yesu. Muang si boi Prak Yesu puk peh. Te nao tek te muang. Nao huj lưng muang. Prak Yesu ket mo. Nao e o lưng muang. Nao sen muang. Nao ket rit dal leh kui kena krop na. Nao jing puk an Phayaman wua muang. Khan muang huj to na ne na Prak Yesu ne chon leh, muang bun ci soh swan. Muang jing bun ku lưng Prak Yesu lưng swan puding jau. Sem sai kuna jing yak ci na Prak Yesu te? Ru nua an muang wa lưng Prak Yesu pai an muang riau paham hai an ruak. Nao jing riau bun prak nao leh ten biap leo. Priap pai na nao riel so biap khang muang proh muang lah. Nao jing e biap khang muang bah trih. Khan muang jir Prak Yesu muang jing tah bah kena ti kena prek bun. Muang huj kena temai ku lưng Prak Yesu. Prak Yesu jing puk tah bah muang lei. Kena temai ne ci tak swan. Swan ket bon briang ku puding jau. Lưng swan ku cop lei. Ku lưng swan ket te o. Puk tong biak puding i puding tekoh puding thau puding leh. Lưng swan ku biap mui ko puk ket. Khan muang yak ci soh swan tiel an Prak Yesu e biap khang muang bah an jim. Cu cam duñ dal bi jing puk tan. An muang ci soh kena Prak Yesu ngai ne. Prak Yesu nao wa pai, an muap paham khang muang duak lưng hai. Biap tang khang muang hai jing leh bah an jim. Hai jing tek te muang. Hai jing jui muang an pen biap. Hai jing ku lưng muang puding jau. Lưng sok ne kena ha ne wan dua kriu kriu. Kut pai ket kui tekoh. Kut pai nao e malam khap me mat mei hei. Mo nao kai kut pai malam kai jing jui kui tekoh an o. Nao e malam jak khap me wan a. Nao yak jing ding pai kemuj bon nia wua nao. Ui, jok jiel kui kai nao wua nao nang kai. Hai jok jiel nao nang nua khan bo nao jing puk sen kut pai kemuj jing jau wua nao tơn. Lu đơm hai dong tăn rap jir Prak Yesu, hai ka năp thư kemuj, mpah kemuj, sen kemuj nang nua. Lu nua hai jing puk sen lei, plok hai jir Prak Jau, Prak Jau ket lit leh kemuj. Ơ, ai hơi. Prok kui ne nao puding rưng nao mpah te kemuj phayaman ku ku ngai. Kui mo hai tho rap jir leo khan bo biak jing phial lưng Prak Jau bun. Phial nao nao ko jui. Ơ ai hơi, Prak Jau ket rit dal. Khan mo hai jir lưng Prak Jau, biak mah nia Prak Jau jing jui bun. Ri ko jing aseh ting jim Prak Jau wua lưng kete ne. Prak Jau wua kui mo hai nang dua. Prak Jau nao puk bun te on mo hai mpah kemuj. Ding leo pai puk kun sen kemuj. Puk sen a leh. Kui suk ne nao kut pai te kemuj ka al. Nao sen kemuj kut pai kemuj ting o ka hom. Te mo kui puk tong sen alak sen kemuj sen nai puk tong atung kemuj lei. Kui mo hai an atung Prak Jau a leh ci atung kemuj. Kui mo hai jing sen kemuj dal mah nia ko jing puk pua an pen biap ja eng. Ơ mat mei, mo hai jing jui ja eng puk bun. Muang jing tam trui, tam ali, tam ko, tam tri, dal mah nia ka jing jui ja eng puk bun. Prak Yesu kon khong Prak Jau nao bun leh lưng aluang kangkin leo. Nham khong Prak Yesu hoi nao jing liau biap an kui mo hai bun ting jim. An kui mo hai rap jir te Prak Yesu sam eng. Te jing pen biap bun. Sen kemuj sen alak ko pen biap puk bun. Ơ mat mei, Prak Jau nao prơ kon khong nao jau leh ten kui mo hai. Nao jui an mo hai puk wua biap. Jui puk tong an truh seng narok. Ơ Prak Jau mak mo kui mat mei. Khan bo kui nia jing jir Prak Yesu, thial te nao sam eng nao jing jui bun. Khan mo hai jir Prak Yesu, phayaman jing puk ket rit wua mo hai bun. Ơ mat mei, phayaman jing wua nao puk bun. Kemuj alak mnai ke wua nao puk bun. Kui dal na nao puk jir Prak Yesu prak nao si puk pek Prak Yesu puk bun. Te nao kemong ku lu nua. Ket lit dal leh kemuj klop jang. A hơi lu nua hai puk tong atung kemuj, prak Prak Yesu nao jui puk an hai atung. Hai puk ket dai jui hai na Prak Yesu. Puk ket dai, puk ket dai, puk ket dai liau an ka hom hai si bua. Puk ket dai. Khon hai Plah Yesu ding ting jim, nao jing tong hai jun tong sawan. Hai puk kut dai jui hai na Plah Yesu. Puk kut dai, puk kut dai. Kut nao te muang ngau lele, na puk bliang muh bliang mat bi bing. Hai et leng mo puk bleh puk bun. Kemoj bene wua arak bentu wua hai jisen benia ke pekei am idu midu. Woi, hai pekei ding te kemoj jing jui mo hai lei, puk jui puk ding lei. Ơ, mot mei, kemoj na puk ơ a leng mo hai lei. Nao jui pua an te kui mo hai atung nao. Puk men na yak jui mot mei. Ơ, mo hai tong atung kemoj. Te hai yak jing pen kemoj. Nai khong Plah Jao na wau pai, khan bo kui mo hai jing tah bah kemoj, jing lap jư lưng Plah Yesu Krist, mo hai jing pen kemoj bun. Jing tah bah puk bun ơ. Kemoj na jing ke al mo hai, na jing wua mo hai ten. Te Plah Yesu na kut lit dale kemoj. Kut lit dale khau kemoj. Kemoj na atung Plah Yesu mot mei. Kemoj na atung te Plah Yesu. Te na puk atung kui mo hai. Khan hai jing bah Plah Yesu, krap Plah Yesu, kemoj na jing wua mo hai te, kemoj na phan wua mo hai lei. Plah Yesu na kut Plah Jao, na kut lit dale kemoj. Kut mo kemoj mo naj mo alak dal jang. Te Plah Jao na puk na mo kemoj lei. Plah Jao na ơ a leng kui. Ai bo, mot mei bo. Plah Jao na ơ a leng kui mot mei ai. Mot mei hơi, na ơ a leng kui ting jim na. Khan na gai kui Sim nang, kui Liau nang, kui Kui nang, kui Kemel nang, ai bo. Kui nia nao puk lek ơ. Kon nen, kui put, kui thau, kui nom nao ke ơ ang ting jim na. Te kemoj nao ke al kui. Ơ, nao ke al kui, nao wua kui, nao tho kui. Tho kemoj ha nao wau an kui wua biep. Bul blang, sen na chu, chen dua, loh dua. Ai bo, kemoj na yak an mo hai wua biep na ne bo. Ai ha nao kut kui jui khong phayaman. Biep ting jim kete kut jao lu phayaman. Phayaman nao puk yak an kui wua ton Plah Jao. Nai khong Plah Jao wau pai, khan bo kui mo hai jing lap jư Plah Yesu, bah Plah Yesu, nao ji ku lưng hai klop pilia klop buôn. Khan Plah Yesu tah bah mo hai, mo hai ji ku benia kemoj nang ton ji wua ten. Te ơ, nang tah bah na ai. Plah Yesu nao wau pai, hai jing puk tah bah mo muang lei. Ơ, rưng a mot mei, nai a mot mei. Te kui jing bah Plah Yesu bun te? Bun ha. Khan bo mo hai jing tah bah biep, jing bah te Plah Yesu, nao jing jui mo hai. Plah Yesu nao seng jao lưng kete ne, phu nao jing jui kui mo hai an pen lit khong phayaman. Kui ting jim na nao tah bah kena khong Plah Jao. Nao hơi ji kena khong phayaman, kena ji na lok. Plah Yesu nao ơ a lưng kui, nao jok jiel kui. Nao seng jao leh, nao seng lap thot kui mo hai. Nao leh a pai ngai leo, nao moh soh jao lop kloi ten. Ha ne Plah Yesu nao jing jui kui jim na tho lap jư nao. Jui an nao pen biep, an nao pen na lok, an nao pen kemoj. Khan bo kui nia nao puk lap jư Plah Yesu, puk nhom tah bah biep khong nao, kui khai nao tong lap thot eng. Te lu nua Plah Yesu ku benia? Lu nua nao ku lưng sawan. Te nao jun Plah Vinyan khong nao seng jao ku lưng thu kete ne. Mo hai wua na nia nao pek bun. Wau na nia nao kosong bun. Kut na nia nao koding bun. Nao jui bun mot mei. An muang wau lưng nao pai: Ô Plah Yesu, hai eng kut kui biep. Lu nua hai tah bah biep khong hai, tah bah kemoj. Hai lap jư Plah Yesu. Hai jing wua ton nai sang khong Plah Yesu lei. Leo Plah Yesu nao jing jui an pen biep. Muang jing puk tong atung kemoj lei. Kơ mui tengai khai kut kui truh kơ mui na, nao kut kon bia. Tho sem nao wau lưng nu pai: Nu lah, tial an muang ce prak moredok khai. Leo nu beng prak moredok khai an kon bia na. Puk ne ngai sem ke lia nu me, e prak khong nao tong jim, yak jing ji thiu jang hai. Ji tọ mơng jang hai leo, prak nao kel boh jim. Ne nao tong ăt đôi, ăt jĭ čut, ăt prăk tôr hmar prơ. Mô nao kơ tah boh. Ne jing wua nă nia? Ne kơ loh či buai răp čang. Kui mui nă nao čang, nao kơ răp čang sin alĭ. Păn truh kai ăt đôi măt mơi, biah ča đôi măt mơi. Nao kưt jing ča lưng alĭ. Te ƀu kơt đai si nau lơi. Ne nau kưt tŏ nŭ na đung, kưt lưng pơham pai: Kơt kon čang nŭ hai ƀu tong ăt đôi. Te hai eng ăt đôi čing leh leo. Lu nua hai čing loh tah lu ƀôn ne, hai čing či ƀoi nŭ hai. Hai čing wao lưng nŭ pai: Anŭ lah, hai wơ̆ loh nai Prak Čao leh nai muông son hai. Ƀu sôm kun čing kơt kon khong anŭ lơi, ăn kơt kon čang kơ pua leo. Kưt nă kai leo, nau kơ ju lŏp či đung. Nau lŏp čao dong tăn tŏ đung, lơ nŭ si pơ̆ lu čeng hai. Nŭ jŏ jiel kon măt mơi. Năm prong či kơ pŏk e kon khong nau. Kon čing wao pai: Anŭ lah, anŭ lah. Hai wơ̆ loh tŏ mơnai Prak Čao leh mơnai anŭ son hai rukai nong. Ƀu sôm kun hai čing kơt kon khong anŭ, ăn hai kơt kon čang kơ pua leo. Te nŭ nau măk kon, ƀu ñom ăn nau kơt kon čang. Kơne nau kơ jia kon čang nau eng sang pai: Ăn ƀoi hăp ruă ruă, ƀoi lơkŭt ruă ruă, ƀoi bĕ čơng ruă ruă čao pă ăn kon khong hai. Eng čin čao sơ kơm te. Kô plom plom kai e či tăm. Ăng đôi sla ƀač. Čơn sem sai čao ča liêng, prep pai nă kon khong hai leh či mui đuang leo. Te ru nua ai lŏp čao kroi tơn. Nau tah ƀah hai mui đuang leo, ru nua nau lŏp kroi tơn. Te sem sai nau tơng čim nă nau ơ ap hom. Rưng ne Prak Yêsu nau čăk tua yang ăn mo hai đing pai Prak Čao nau măk kui mo hai măt mơi. Prak Čao yak ăn kui biăp lŏp či ƀuai nau. Kui mo hai prep nă kon thŏ sem khong kui ne. Te kui mo hai kơt te kui biăp pai Prak Čao dong măk. Prak Čao nau prơ Prak Yêsu seng čao leh ten biăp khong kui mo hai. Mo hai tong weh biăp či ƀuai Prak Čao. Leo nau čeng rap riau ƀah biăp. Nau čeng čui ăn mo hai kơt kon khong nau. Lu nua ăn muông wao lưng Prak Čao pai: Ô Prak Čao, hai wơ̆ loh mơnai khong muông. Ăn muông lơ tôt ăn hai. Ăn muông rap hai. Ăn muông čui ăn hai kơt kon khong muông. Ô anŭ lah, a hơi muông măk hai. Hai čư pai muông rap hai leo. Sa thu. Ai hơi, Prak Čao nau čing rap e muông. Prŏ nau wao lưng nai khong nau pai: Kui nia čao ƀuai hai, hai ƀu tah ƀah lơi. Hai kơt rưng plĕ plĕ hai jing čăk pưn ăn muông čơngăt. Te kơt rưng măt mơi. Hai yak ăn muông đing. Khăn muông čư muông jing ơ kơhom. Lưng nă te ơ kơhom lơ lư? Rưng ne kư rưng khong Prak Yêsu Krist moh soh čao lŏp kroi. Te muông khơi te hai pai Prak Yêsu leh lưng luang kang khen. Ơ, măt mơi, te Prak Yêsu nau leh bưn pai tơngai leo nau moh čao lŏp kroi. Ê, te kơt đun čao leo. Te muông đing nă nia pai kơt lưng mơn mơi? Kơt kui kơpai čơmưh Maria đưng mô či phnur. Pơ̆ prong tŏp khong Prak Yêsu pŭ ku. Te pŭ pơ̆ čă kui. Mô kui truh kơ či pơ̆ nă ndua. Kui, khăn nă kai nă kơt mô čao tuč ê kơmôč či wa? Ui, te ơh, ê či pŭ bưn ơh. Prăk nao kơt mô tơhan jam prong tŏp kai ku. Khăn Prak Yêsu kơt soh lŏp kroi kơt kui pơ̆ te? Ơ, kơt kui dal nă pơ̆. Kui pơ̆ lu kơ kư Maria. Nao pơ̆ ƀuăn hnol. Lưng tơngai kai kơt kui pơ̆ dal nă. Leo tơngai kroi tơn kơt kui pơ̆ sơng ruai nă. Ê, nao pơ̆ kơmôč wa? Nao kơt čă nă kui mhai te? Ơ, nao kơt čă kơt tai nă kui mhai, pŭ men kơmôč ơh. Kơt kui mui nă čơmưh Thôma nao sông sai nă ndua. Te nao či să čă să te khong Prak Yêsu bưn. Prak Yêsu nă bưn ča đôi lưng mô lưng ndua. Kui bôn nia jing să kơmôč bưn, kơmôč bôn nia jing čao ča đôi lưng kui bưn? Kơt nă nia te nao jing soh lŏp kroi bưn? Nao kơt lŏp kroi bưn hơi, prăk nao kơt kon khong Prak Čao. Nao jing leh ku lơi pŭ bưn nă kui biăp. Prak Yêsu pŭ kơi wơ̆ biăp lơi. Te nao leh ten biăp khong kui mhai. Te nao tŏng lŏp kroi tơn. Prăk nai khong Prak Čao te pai. Khăn bô Prak Yêsu pŭ bưn lŏp kroi tơn, mô muang jing păn biăp pŭ bưn. Ơ, o hơi rưng ne khăn Prak Yêsu nao lŏp kroi čao bưn. Mô Kristian nao atung leh te? Te ơh, hai pŭ kơi atung leh. Prăk pai hai răp čư măt mơi. Khăn bô hai leh či leo, hai jing soh či ku lưng Prak Yêsu. Prak Yêsu ku bôn nia lu nua? Ku lưng sơwăn hă. Khăn mô ku lưng sơwăn ku ngai ngai, jing čui kui ku lưng kơtĕ nă nia bưn? Te, nao ku lưng sơwăn măt mơi. Te nao ơn Prak Winyan khong nao seng čao ku lưng kơhom khong kui čư. Te Prak Winyan khong nao jing son ơn hai đing rưng khong Prak Čao. Čui ơn hai kơt kơmlăng čai huč tôn kơna khong Prak Čao. Prak Yêsu jing lŏp čao lưng kơtĕ ne tơn te? Njung Prak Yêsu nao soh či sơwăn, nao tê mô pai, hai dong jing lŏp čao tơn. Prak Yêsu pŭ kơi wao thô đai lơi. Nai khong Prak Čao wao pai: Kơt ku mui tơngai muang jing song sêng thut sơwăn kơjia seng čao lu prah. Leo wêlia kai Prak Yêsu jing seng čao tŏ kơtĕ. Kui tơng čim nă lưng kơtĕ ne jing pơ̆ Prak Yêsu bưn. Nao jing trut me kui krŏp nă. Tơng kui leh, tơng kui kơmong nong. Kui thŏ nia biăp, pŭ pai te kui leh lơ kui tơmong, nao tŏng čun seng narok. Kui nia nao bưn răp čư lưng Prak Yêsu Krist, nao jing čun soh ku lưng mưng sơwăn. Nao jing lŏp čao tŏ nia? Pŭ kơt đai đing lơi. Te nao tê ơn kui mhai čăm răp krŏp wêlia. Tê ơn wơ̆ tôn nai sang khong nao. Tŏ wêlia kai mhai jing pŭ tŏng asong nao. Lu nua ne ơn muang tiel nao. Tiel ơn nao ê biăp khong muang boh ơn trih. Leo muang jing kơt kơhom tơmai. Muang êng jing kơt kon khong Prak Čao bưn. Čơngăt đơ sem sai, hai jing wao rưng ơn čơngăt. Kơt ku mui tơngai, ndel sơđač nao kưt jak sin ălih. Te nao pŭ bưn sin nă kui mhai sin ku ngai. Nao ơn poi điă, ê điă riau, ê điă phom, điă lmit, điă kơčăl riau. Nao ên đưng săt kăl kong. Leo nao tơ̆ či buai huč tiu kel. Ndel sơđač nao ơn kon ălih khong nao. Te nao đưng đô huč či pơ̆ điă kơlô̆. Te lưng điă kơlô̆ kai kơt ălih bia pai nao bik pĕ kơnil či kơnil čao. Leo kon ălih ruă ruă khong ndel sơđač kai mprôn či seng điă kơlô̆ nă ndua. Leo bik ku lưng điă kơnil či kơnil čao nă ndua. Kơt te klôn kơt te pĕ tang lu pla tŏ soi. Leo ndel sơđač nao tưng ălih nao či jing ơn tŏ đung, te ălih pŭ jak či lơi. Kon ălih nao trĕ thoi ča kroi jak či seng điă kơlô̆ tơn. Ndel sơđač nao asong mo nao kơal kon ălih. Leo ndel sơđač nao tê kon ălih pai khăn muang wơ̆ nă ne tơn hai jing tăm muang. Leo kon ălih nao wao pai nao jing pŭ wơ̆ nă ne tơn. Hane ndel sơđač nao poi điă ơn tơn, riau ơn tơn, ê điă lmit, điă kơčăl, sơ ơn tơn nă đel. Leo nao ên đưng săt tơkong ơn tơn nă đel. Leo hane đưng đô huč loh či buai kel tơn. Leo kon ălih nao či pơ̆ điă kơlô̆ tơn, nao či seng bik kơnil či kơnil čao nă đel tơn. Leo hane ndel sơđač nao kơal kon ălih măt mơi, nao tăm kon ălih khong nao i yang măt mơi lơi. Kon ălih ne tŏng kơt nă ne ku ngai ku ngai. Leo ndel sơđač nao kưt pai jing tăm ălih boh. Khăn kon ălih nao song ndel sơđač wao nong kai, kon ălih nao ĕt kơhom nao pŭ đing jing wơ̆ nă nia. Tê lưng sơđao kơƀư kai kơt tiu điă čao wao lưng kon ălih pai: Muang jak ơn haj phin kơhom muang tê tŏ kroi muang jing pŭ jak seng điă kơlô̆ tơn. Haj jak hơi tê muang jing wơ̆ nă nia ơn haj phin bưn. Haj jing ê kơhom ălih khong muang loh, haj jing ê kơhom meo sư ten. Leo tiu điă kơ wơ̆ nă kai măt mơi. Leo ju lalah kon ălih nao tiel ơn ndel sơđač thot long me nao tơn. Kư ơn ndel sơđač đưng nao či buai tiu kel tơn nă đel. Tê tơngai kai kon ălih nao pŭ atung lơi phoăt nao đing pai nao kơt kơhom tơmai leo. Leo ndel sơđač nao poi điă ơn kon ălih tơn nă đel leo nao đưng đô huč loh či buai kel tơn. Leo kon ălih nao huč či huč čao jang ruă. Khăn kon ălih nao pơ̆ điă kơlô̆ nao pŭ jak seng lơi. Prŏ pai runua kon ălih kai kơt kơhom meo leo. Meo pŭ čhop seng điă, pŭ čhop kơnil pĕ ai boh. Rưng ne kơt ten tien sam ing. Tiu điă jing phin kơhom ălih ơn kơt kơhom meo pŭ bưn. Tê Prak Čao nao jing phin kơhom biăp khong kui ơn kơt kơhom o nă Prak Yesu bưn. Kơhom kơmai kai jing čư Prak Čao. Muang êng kơ yak jing wơ̆ o tê muang wơ̆ pŭ bưn. Tê Prak Čao jing ơn muang kơhom tơmai. Leo muang jing wơ̆ o bưn. Khăn ƀô̆ Prak Čao ơn kơhom kơmai leo, Prak Win Yan khong Prak Čao jing mŭt ku lưng kơhom kơmai kai. Nao jing čui ơn muang buai lưk wơ̆ tê mal o o. Lung wơ̆ đa? Nia bưn wơ̆ na, tơkao an năng sơ. Lơ̆m muang či nia čao nia ne? Haj bưn či nia, haj čao kel bưn lung muang. Muang an năng sơ na? Haj an năng sơ Prak Khăm Phi khong Prak Čao. Năng sơ Prak Khăm Phi ê kơt rưng na? Kơt rưng Prak Yesu. Prak Yesu ê kơt nă nia tê muang yak an lư lư? Nao ê Prak Yesu ji pah khơ̆ng đuăk lưng luang kang khen ơn leh. Ơi, kơ na tê nao wơ̆ biăp năng kai nao kơ al tê. Kui mu kai nao kơ al Prak Yesu măt mơi. Tê kơt rưng kơnoh thŏ nao jing tang leh. Kư Prak Čao yak ơn nao leh. Kơt na tê yak ơn nao leh năng kai? Prak Čao ơ a lưng muang. Nau prơ Prak Yêsu seng leh ten biăp khong muang. Ui, ten hai nang bun te. Đun jao leo Prak Jao nau wua kơtĕ, wua prah, wua ko, wua tri, wua kala luang kala lai. To jao nau bun wua kui abia nă, kơ jă ndel. Sa ne nau bun ku lưng dua kơt kon kơt jao. Te kui mu ne kơt jao leo, tah boh Prak Jao wua te biăp. Sa ne Prak Jao nau si pơ̆ kui mui nă, kơmưh Abraham, thok kui nau jư Prak Jao. Prak Jao bun lưk e kon jao jư nêu khong Abraham. Prak Jao nau sang dua pai nă ne kư: Hai eng kơt Prak Jao măt mơi. Mu muang bơtong pah Prak Jao kơnoh lơi. Abia, mu muang bơtong mian rup, mu muang bơtong kĕ rup, mu muang bơtong wua rup aseh, rup aching, rup yă chuh, rup chu briăm, rưh rup kơmau, rup prăk, muang e chao kĕ, e chao krap, e chao pah, mu muang bơkun jing wua nang kai lơi. Apai, bơtong e kơmưh khong Prak Jao chao wao kel. Apon, tơngai wan atit kư tơngai khong Prak Jao nau chao wua wĭ wua ngan. Tơngai kai tong chi rom dua pơchum. Asơng, tong năp thư̆ mĕ nŭ apoh atut khong muang eng. Tơpăt, bơtong kơchet kui. Tơpul, bơtong kel plơi e kơ jă nau rưn del nau chao kơt del yă eng. Tơkuăl, bơtong tuch mal khong nau. Tơkeh, bơtong wao thon dua. 10, bơtong lôp mal kơnoh khong kui chao kơt khong yă eng. Prak Jao nau sang dua pai khăn muang pơwua ton 10 kho ne muang jing tong răp tot. Nă dua kai mrăt nă kư sasana put nă dua. Te kui mu hai jing wua ton nă ne ting jim pŭ bưn. Kui mu kai wua ton nai sang khong Prak Jao pŭ bưn nă dua. Te pai Prak Jao nau ơ a lưng mu muang mu hai nă dua. Nau pơjăk on mu muang mu hai răp tot lưng nărok bơđing jao. Te Prak Jao nau jing chui on kui mu hai wua ton nau bưn. Prak Yêsu leh ten kui mu hai. Prăk mu hai đư lơh nai sang khong Prak Jao. Te rơnua nau pŭ bưn leh, nau kơmong ku. Prăk nau moh soh lop kroi. Te rơnua nau soh ji ku lưng sơvan. Prơ Prak Win Yan seng jao ku lưng kui thok nau jư Prak Jao. Chui on nau wua ton nai sang khong Prak Jao bưn. Prak Yêsu nau min buôn dua lưng sơvan plư mu khong nau, kư kui thok răp jư. Hai jing kơt mo khong Prak Yêsu nă nia bưn? Prak Yêsu nau wao pai: Kui nia jing wua ton nai sang khong hai, kui kai hơi jing kơt mo khong hai. Khăn mu muang mu hai jing ji ton Prak Yêsu, khăn bo jing tah boh biăp, khăn bo jing tiel lưng Prak Jao. Nau jing e biăp khong hai boh ăn trih. On muang răp e Prak Yêsu Krist kơt kui chui khong muang nang dơ. Lung kơnot muang đing mă priai. Ơ, hai tơkoh nung ƀi tơleh boh. Ơi, rugai hai kơi mă nă dua, te rơnua pŭ tong. Ơ, muang breh bưn muang pŭ tong mă ơ. Te ơ, khăn boh hai tơkoh hai kơ pŭ tong mă nă dua. Kơt nă nia te muang pŭ tong mă lư muang pŭ atung leh. Te pŭ tong atung ơ. Phayaman nau yak on kui mơhai atung nau, atung kơmôch. Kui mơhai krop nă atung leh. Ơ, măt mơi kui mơhai atung leh. Khăn kui nia i tơkoh mô sem sai tong bơi mlam ma ken jok hăp. Prok nau atung ai jing leh. Atung nă ne kơ nă nau sat so dua. Atung nă ne kơ nă kui măt sot pŭ pơ̆ tơna huč. Phayaman wa thom mơhai. Yak on rviai kui mơhai ji ku lưng nau. Yak on pah kơmôch, sen kơmôch. Pŭ yak on mơhai pah Prak Jao măt mơi. Phayaman nau yak prơ kui tong čim nă. Phayaman yak on pơhom mơhai ču. Yak on lư čai dua, yak on sar dua, yak on loh dua. Yak on pơhom mơhai arăng, pŭ on pơhom mơhai jơ Prak Jao. Phayaman on kui mơhai ơ o ma lưng kơtĕ ne. Nau yak on huăč blăng lư kua huăč ƀiă, huăč či khuai đuñ, khuai dal, khuai dal kơ bul. Prok Phayaman pai khăn ai bul blăng leo, ai čing wua biăp nă kơnoh nong. Phayaman wa thom pai, kel plơi kơ pŭ kơt no. E del dal kơ pŭ kơt no, tah boh kơ pŭ kơt no. Tuč khong nau kơ pŭ kơt no. Kui mơhai tuč khong nau, kel plơi, pai dai čing pŭ kơt no, khăn kui kơnoh pŭ pơ̆. Te Prak Jao nau pơ̆ pơhom kui mơhai bưn čim. Te mơhai wa biăp tă nia, Prak Jao nau pơ̆ bưn čim. Phayaman yak on mơhai či tôn kơna nau. Khăn bơ mơhai či tôn kơna nau, tŏ leh tong truh narok. Ơ, khăn mơ̆ng đing lơ Prak Jao ku bơnia, narok ku bơnia. Prak Jao nau wa narok sơmrăp Phayaman. Te Phayaman nau pŭ yak či thăn thŭk nă eng. Nau yak on kui mơhai či dal dal. Bun kai hơi kơ narok mơhai tong atung. Te Prak Jao nau kơt rit dal lơ Phayaman. Khăn mơhai či tôn Prak Jao pŭ tong atung narok. Khăn bơ či na Phayaman tong atung narok. Prak Jao sa ar kena Phayaman. Kơ kui mui nak pŭ kơt dai jing huč bia kena mơi duang bưn. Kơ kena Prak Jao mui, kena Phayaman mui. Khan nak kai pŭ tong atung leh lơi. Atung te narok. Khan bơ kui mơhai ji ton na Phayaman tong atung narok. Te Prak Jao kơt rit lơ Phayaman. Khan jing ton kena Prak Jao pŭ tong atung Phayaman, pŭ tong atung narok, pŭ tong atung leh. Te mơhai jing wa nia te jing ji ton kena khong Prak Jao bưn? Khan bơ muang ji ton na Prak Jao, muang tong jơ mơnai khong Prak Jao. Muang tong tah boh kena Phayaman. Muang tong rap jơ Prak Yêsu kon khong Prak Jao. Prak Yêsu nao ơ a lưng mơhai, nao leh ten mơhai. Khan bơ muang rap jơ rưng Prak Yêsu Krist, Prak Jao jing lơ tot ăn muang. Nao jing ăn Prak Winyan khong Prak Jao mŭt ku lưng pơhom muang. Te Prak Winyan kai jing mŭt ku lưng pơhom muang, jui ăn muang jơ Prak Jao. Jui ăn muang huč ji kena Prak Jao. Prak Yêsu jing tơ te muang ji kena Prak Jao. Khan muang ji ton na Prak Jao, muang jing ji tŏ sawan bưn. Kui nuih nao pai nao ton Prak Yêsu, te nao pŭ kơi tah boh na Phayaman. Te Prak Jao nao pơ̆ pơhom kui tong jim. Nao đing pai kui nia huč kena nao, kui nia pŭ huč, nao đing bưn jim. Prak Yêsu nao wao ku sui sui ngah tơlê. Kơt kui dal dal jao čơngat Prak Yêsu wao. Prak Yêsu bui bun kơjang bun tơkao pŭ kơt lơi. Nao bưn seng ji kơjang ku lưng tuk wao. Ăn mô sem sai čăm čơngat đơ rưng Prak Yêsu nôn tê kui kai. Kơt kui mui nak e so ji proh pa se liêč. Klong nuih truh sơ kena huč thok kơtĕ răng răng. Čem kơ čao čot ča klong so kai. Klong nuih truh seng bun kơmao dal kơt kơtĕ bi. Klong ne kơ hon wai prok kơtĕ bi. Reh ai seng dru pŭ bưn prok kơmao dal. Khan pŭ kơtâo kal kơ sowet leh. Prok pai reh ai seng pŭ dru. Klong nuih kăn truh seng bun bat dal. Leo kơ hon soh brom dua. Bat ai hon soh ti ten kal so leh. Pŭ kơt plai lơi. Te klong nuih truh seng bun kơtĕ o kơtĕ jil. Ai hon soh ruă leo o soh wai. Kơt ngŏ pưt klong dal. Ngŏ nuih kơt klong tŏ 30 klong. Ngŏ nuih kơt tŏ 60 klong. Ngŏ nuih kơt tŏ 100 klong. Prak Yêsu nao wao pai khan muang kơt kơtor ăn muang čơngat. Mô khong Prak Yêsu nao mơh pai rưng ne prip bưn nak nia. Prak Yêsu nao wao pai, klong so ne prip bưn nak nai khong Prak Jao. Prak Jao nao jun nai ne ăn kui tưng kơtĕ song bưn. Kơtĕ bun proh so ne prip bưn nak kơhom khong kui, thok nao song nai khong Prak Jao kai. Kơhom khong kui nuih arăng nak kơtĕ lưng kena kui huč. Nai khong prak jao jing mŭt kơhom kui kai pŭ bưn. Čem kai prip nak pia man. Jing jao tuč e nai khong prak jao. Phak đuă lưng kơhom kui kai ji. Kơhom kui nuih kơt nak kơtĕ kơt kơmao dal. Khan nao song rưng prak jao nao kơ ơ̆. Nao kưt pai te rap e mơ. Wua ton mơ. Rap jơ prak Yêsu mơ. Khan bơ kơt kui kơnoh čao kơčăng nao, čao yŏ yơi nao. Nao kơ tah boh prak jao. Kui nuih kơhom nao nak kơtĕ kơt bat dal. Nao rap jơ nai khong prak jao. Te nao jing ơ̆ o sap sum bat lưng kơtĕ ne. Nao yak kơt kui măng mi. Kui nak ne jing pŭ kơt prayot nao lơi. Te kui nuih kơhom khong nao nak kơtĕ o kơt jil dal. Kui kai nao song nai khong prak jao nao rap e lưng khom khong nao. Nao jơ nai kai. Kui kơnoh pơ̆ bưn pai nao rap jơ prak Yêsu. Nao ơ̆ o lưng prak Yêsu mat mơi. Prip bưn nak so kơt plai dal. Kui thok nao rap jơ prak Yêsu leo nao ơ̆ o lưng mai lưng kâo. Nao o kơhom lĕ kơ o kơhom khong nao yang mat mơi. Nao kơt kui o lĕ kơt kui trong. Nao pŭ wao tho kui lơi. Nao pŭ tuč e mal ne mal tuh khong kui kơnoh čao kơt khong nao eng. Nao pŭ je mô, pŭ kơal mô, pŭ loh lưng mô. Nao yak ten te rưng prak jao ăn kui kơnoh čơngat nong. Jơn ăn mŭ muang krŏm nak wao lưng prak Yêsu pai. Ơ prak Yêsu Krist. Tiel ăn muang rap kơhom khong hai đuă. Hai yak ăn kơhom khong hai kơt nak kơtĕ o bun jil dal dal. Hai yak kơt nak so kơt plai dal. Tiel ăn prak Yêsu Krist e biăp khong hai boh ăn trih. Leo ăn hai kơt kon khong prak jao bưn. Sa thu. Amen. Mui tơngai kơt kui dal nak, đing đua kơt phung či bôt. Tơngai kai kơt tơngai el el. Kơt kui či dal nak te pŭ kơt đai tač ma lơi. Tơngai kai kơt tơngai jao wĭ. Tơngai kai kơt pŭ nčeng mŭt mơi. Kơt kui druh mui nak nao si pŭ pơ̆. Te nao kưt pai te kang kedau. Plok kui kai mat sot lum lut. Nao ncoh ci bot. Plok nao yak cing pah plak jao nak ndua. Nao song seng kui wau nak kai nao jao. Kui nao wau pai. Ajan lah, dai wo biap kui ne nao mat sot lum lut. Kui mat sot nao toh sach. Nao cing tangat pai ajan kai cing top kui kai bep nia. Nao song seng kui kai wau njun. Puk men dai wo biap. Te yak on mumong cim nak pek lit kong plak jao. Plak jao nao plơ on hai wo wi kong nao. Hai ku lưng kete ne, hai tong kot bliang lưng kete ne. Kui mat sot kai nak nao đing pai kui sok mat nao. E kete pek pek pet mat nao. Nao plek kehom mot mei. Leo nao song seng nao wau pai. On muang ci cuong sak Silum. On leo mat on o. Oi, kot kete kemei. Kui mat sot nao wo ton nai sang kai nao ko bliang. Nao si pek tu bun lei. Nao pek diak sak Silum, nao pek kala luang kala lai. Nao pek niang pliang sai, nao pek kena kei huj lu kai. Nao pek bot thok nao kei jim pah ngal plip plip. Leo nao pek kui. Nao pek kui truh kui kui pai kui tiap kui ti, kui thau kui nom. Kui cim nak nao jao lom me. Kui nuj nao moh pai muang kot dai. Kui nuj nao moh pai dai po muang o. Nao song seng pai dai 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 te pu đing pai kui nia cing moh nao. Kui mat sot kai nao song kemeh pai plak Yesu. Song seng kui kơnoh nao wau pai kue plak Yesu. Song seng kui wau nak kai. Kui mat sot nao đing pai kui nuj ke al plak Yesu, kui nuj ơ̆ plak Yesu. Te kui nia moh nao ko wau pai. Kot kui truh kemeh plak Yesu. Nao e kete pek pek pet mat hai. Nao te on hai ci leo diak boh. Hai ko ci leo lu nua hai cing si pek. Kui nia thok mo nao ke al plak Yesu nao thak loh lu bot. Ci ci ci. Kui ting cim nak nao ko keliai loh ci. Lư te kui mat sot kai. Te nao yong ku na kla bot te nao ơ̆ kehom. Kot kui plek mat jao moh nao pai. Muang cư kon kong plak jao te. Kui kai ko toh sach tơn. Hai puk tekal e nao kot dai. Kui mat sot nao đing pai kui plek mat ne kue plak Yesu. Leo plak Yesu nao wau pai. Muang pek nao leo kue hai hak thok wau lưng muang. Kui kai nao klap plak Yesu wau pai. Ajan lah hai cư. Hane kehom ko bliang. Nak te plak jao nceng kehom nao on nao tekal plak Yesu. Khăn muang jing boi plak jao mat mơi. Khăn bo rap jơ plak Yesu Krist. Plak Yesu jing joi nak nia bưn. Plak jao nao wao lưng nai khong nao pai. Thok pơhom khong muang prơ̆ hai jing riau on ruă. Thok muang pah rup hai jing joi pŭ on pah. Ne nao jing e biăp khong muang ji boh on jim. Mơnuč nao wao pai. Khăn pơhom khong hai dong jing yak hua biăp ku. Hai jing hua nak nia te jing o. Te plak jao nao wao lưng nai khong nao pai. Hai jing on muang kơt pơhom tơmai. Pơhom tơmai ne pŭ yak pah rup lơi. Pŭ yak hua biăp lơi. Pơhom tơmai ne yak mak plak jao. Yak ji tôn plak jao. Kui nuč nao wao pai. Te pơhom hai lơmơi. Hai jing huč ji tôn kơna tơmai ne nak nia bưn. Te plak jao nao wao lưng nai khong nao pai. Hai jing on plak win yan khong hai ku lưng pơhom muang. Kơ plak jao êng nao jing mŭt ku lưng pơhom muang. Nao jing joi on muang mak mơnai khong nao. Joi on muang ji tôn mơnai khong nao. On muang ji boi plak jao. On muang muap pơhom đuă lưng nao. Leo plak jao jing mŭt ku lưng pơhom khong muang. Jing hua wĭ lưng pơhom khong muang. Nao jing joi on muang kơt kui o. Joi on muang kơt rit hua o. Kui nuč nao pai hua nak nia te jing o. Plak jao jing te on đing. Rưng ne mat mơi te. Mat mơi hơi rưng ne. Plak jao nao wao pai. Muang kơt kon khong hai, hai kơt nuč khong muang. Kne muang pơtong ku nak êng. Plak jao ku lưng muang, muang jing wao lưng nao bưn. Nao jing đưng muang, nao jing tơ̆ te muang ji kơna nao. Kơt biăp nao lưng pơhom muang. Nao jing riau on trih biăp bưn. Nao jing joi muang on muang đưng kui kơnoh jao rap jơ plak Yesu. Kơt kui dal nak pŭ kơi jơkal Prak Yesu. Pŭ kơi sang rưng Prak Yesu. Tơ Prak Jao jing jui an muang tơ mo. An nao rap jư Prak Yesu kơt kui jui. Khan muang rap jư Prak Yesu, pơham muang jing kơt kơmlang. Jing hu ji ton Prak Yesu bưn. Lu nua eng an muang wao lưng Prak Yesu pai: O Prak Yesu Krist, hai rap jư muang an kơt kui jui khong hai. A hơi muang riau pơham khong hai trih leo. A hơi muang mut ku lưng pơham hai. Jui an hai wua ton mơnai thok muang sang duak leo. Hai mak muang dal, hai nyuang muang dal. Prak muang jui hai mat mơi. Pơn miep leo, pơn miep leo, pơn miep leo. Biep khong hai Prak Yesu lơ an pơn leo. Pơn miep leo, pơn miep leo, pơn miep leo. Biep khong hai Prak Yesu lơ an pơn leo. Prak Yesu mak mo kui. Nao bưn lep lư jing jui. Pơn miep leo, pơn miep leo, pơn miep leo. Biep khong hai Prak Yesu lơ an pơn leo. Khan đai rap jư Prak Yesu, jing bưn rap khong o krop yang ku lưng kui kai. Wi lia muang rap jư Prak Yesu leo, biep khong muang Prak Yesu nao jing rap e ji tưng jim. Prak Win Yan khong Prak Jao mut ku lưng kơham muang, jui an muang kơt kui o. Lu nua ne muang kơt kon khong Prak Jao, Prak Jao kơt anu khong muang leo. Prak Jao jui muang kơ sa muang. Khan muang kơt kon khong Prak Jao leo, Prak Jao nao kơt mal jing an muang wua. Tơ muang tong mak Prak Jao. Leo tong e kơham tưng jim muap an Prak Jao. Mo hai đing leo pai Prak Yesu mak hai. Kơ nao jun kon khong nao kơ Prak Yesu seng jao leh ten biep khong hai. Nă kai tơ mo hai bưn đing pai Prak Yesu mak hai. Khan mo hai i tơkoh. Hai dong jư pai Prak Yesu dong mak hai ku. Prăk mo hai pơ̆ rit khong Prak Jao dal. Prăk nao an Prak Yesu leh leo moh jao lop kroi. Rit thok ne hơi thok Prak Jao nao jing prơ an kui mo hai pơn biep. Khan kơmoj pơyaman tơ an kui mo hai wua lo, Prak Jao jing jui pơ an wua ton kơmoj pơyaman. Mo hai tong ơ a lưng Prak Jao ku krop ilia. Ne Prak Jao non tơ dua an kui mo hai thi rap jư nao leo an ơ a lưng dua krop nă. Lu nhung hai dong tăn jơkal Prak Jao hai kơt kui jui nă dua. Tơ Prak Jao nao dong ơ a lưng kui mo hai ku. Ha ne mo hai tong wua nă Prak Jao tong ơ a lưng kui kơ noh. Khan bo nao kơ al hai, kơ i hai, loh lưng hai, hai tong ơ a lưng nao nă đel. Mo hai tong e kơhom a mut jui nao. Mo hai tong tơ an nao đing rưng pai Prak Yesu mak nao. Mo hai kơ kơt kon khong Prak Jao nao jing sin lĕ si me a nă dua. Tơ an mo hai rap jư nai wao khong nao. Tơ kui mo hai pơkơt kơmlăng chai jing wua bưn. Prak Jao eng nao jing jui an kơt kơmlăng chai wua bưn. Nao jing jui an a kơhom. Kui mo hai khan yak jing mak nao, yak muap kơhom dua lưng nao, tong tơngat nai sang khong nao kơ Prak Khăm Phi. Ơ a lưng nao, nyuang nao, sara sơn nao. Mo hai si bue nao pơpơ̆ tơ nao ku lưng hai. Nao yak an mo hai wao lưng nao. Yang bĭ bĭ mui ngai mui duang. Tong jao wua wĭ, wua ngan, wao lưng Prak Jao nưč. Tong ơ a lưng Prak Jao, prăk Prak Jao nao prơ Prak Yesu seng jao jui kui mo hai. Prăk Prak Yesu jui an pơn biep. Prăk Prak Yesu sin kui mo hai ku ngai ku ngai. Khan mo hai pơkơt kơmlăng tial an Prak Yesu jui bưn. Krop wan atit kui mo hai thi jư Prak Yesu tong jao rom kơ jum dua. Tong rom dua kưt tŏ Prak Yesu. Rom dua athithan wao lưng Prak Jao. Rom dua tơngat nai wao khong Prak Yesu lưng Prak Khăm Phi. Rom dua sara sơn Prak Jao. Jui dua wua ton kơna khong Prak Jao. Dal duang thok mo hai rap jư Prak Yesu tơ pŭ wua ton. Tơ nhơ chă priek roi leo jing et kơhom ja eng. Khan nă kai tong lop jin tơ Prak Jao. Tong wao pai: O Prak Jao anu khong hai, hai wua biep wua loh leo. Hai et kơhom dal mat mơi. Tial an muang e biep khong hai boh an trih. Tial an lơ̆ tot. Jui an hai pŭ wua biep tơn. Mal ne hai tial prăk Prak Yesu leh ten hai. Khan muang tial nă kai Prak Jao jing jui muang. Nia mu sem sai krop nă ku lưng nek muang kơt kon khong Prak Jao tơ. Prak Jao e biep khong muang boh trih leo tơ. Khan bo muang pŭ jư Prak Yesu an muang rap jư nu nua eng. An muang tial lưng Prak Jao, an Prak Jao e biep khong muang boh an trih. Wua an muang kơt kon khong nao.